Bloe. Dewek-dewek. Yo. Dah jadi. Macam mana bukan lem bloe? Kita nonton. Bloe dah bayar utang jadi. Cicil habis utang terlebih. Peuet tekelep ni mata-mata sari. Peugah mana yang dulu? Ya, sebelum tu gara-gara apa-apa si Plio. Yang bang itu, bang, berdua depan, di depan, ya. Ajak dia udah aku. Boh jaring, ah? Boh jaring biu, ah? Hom deh, itu bau, ah. Ba marah ba semua, duduk jatuh, duduk di yang dua. Baru betul, orang apa, bekam, tetek. Oh, dah apa, pergi mati lah. Eh, ayo, boleh lele kat tetek, eh. Boleh, boleh, kan? Hai, dia ada nguk yang belah. Kerja betul tu. Nguk yang belah ada. Nombor dua. Dia cuba, dia cuba yang pang. Nampak. Macam yang mewah. Hei, Mak Ron, ada apa? Ada apa dah, ubah. Ada apa? Utang. Nama dia beri lah ni orang tu. Macam dah ada buku. Dah nampak. Mungkin beri juga, ubah dah, ada dua kereta ikan. Dah nampak. Apa belum, eh? Udah mati ni bukan, udah mati. Pada pun udah lupa, udah mati. Udah lupa, udah view. Dua lupa. Nak, udah terima lagi, eh, balik pun. Terima lagi, Wan. Baik, baik, tiga lagi, dah pegang lagi, Wan. Jadi, dua, jangan tiga. Ada apa? Ada mana, ada jadual, ada mana, ada mana? Tak ada, saya ada apa, ada mana? Jangan kilo, ai. Apa itu? Udah, kilo, eh.